La tosferina es una enfermedad respiratoria altamente contagiosa. Se transmite de persona a persona a través de partículas respiratorias expulsadas al toser. Afecta a todos los grupos de edad, especialmente a los menores de 1 año. Los síntomas son similares a los de un resfriado común: secreción nasal, fiebre baja y estornudos, siendo especialmente grave en lactantes, niños menores de 5 años y mujeres en estado de embarazo. Esta se previene realizando lavado de manos, uso de tapaboca y con la colocación de la vacuna en niños y embarazadas. La vacunación con Tdap a partir de la semana 26 de embarazo y, en caso de vivir en lugar rural disperso, desde la semana 20. Para los niños y niñas, la vacuna pentavalente se aplica a los 2, 4, 6 y 18 meses y DTP a los 5 años de vida. Prevengamos la tosferina, un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü koochi münakat, wane wanülüü o'ttünüsü, mayeinsü soso wayuu sütüma. Otta müsia jia, o'ttünüsü sünainjee wayuu kanainkat, shia yalajee alaala sünainjee ojuulaa, tü yooto, asheujaa, oonojoo sü'ütpajee wayuu, o'ttünüsü türa. Tü akaliairua watta saalii wayuu o'ttakat, walakaashii sainküin mmakalüirua süpüshua'ale'eya. Tü oushuusü wayuu jütüma, otta müsia motsosü jaa'in, oonojosü wayuu jütüma. Makat aka mmetutsü müin aka nnojorule ji'nnüle amüin, nnojorule jaa'in jümüin wayuu shi'ipajee na motsoyuunakana, mayeinshii sütüma. Otta müsia tü ipuotkat, aa'inmajaweesü ju'ttüle türa, makat aka joo türa wane'ewai jukua türa shunuliikat, ke'icheerajeesü, ji'rüle eein wane wayuu shunuisü tü ipuotkat süpüla jaa'inmajaainjatüin jukuaippa waneepia. Müsüjese jaa'inmajaainjatüin jukuaippa tü ipuotkat suulia pejeewajüin chi wanülüükat sünain otta nu'ttüin chi jintüikai waneepia jünain. Türa, aa'inmajaweesü sünainjee tü makuunakat a'itaanajatkat jünain yalaala, süpülajatkat türa DPT münakat, türa atüjaain taa'u lotüinjatüin jukuaippa türa makuuna süpülakat pentavalente, a'itaanakat sünain 2, 4, 6 otta 18 kashi nanain na tepichikanairua, jünain 5 juya.